Nianga, be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nense magafana na ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwai. Mio. Ndimba de gatome nanga fana na ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba de gatome nense magafana na ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nense magafana na ye nianga. Be, be, betila. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangwa onsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi'eno, Maria Masamba i nkumbu ame. Wunu twizidi diaka mwa mu kimvuka kieto, vana nsanda, i vava va tumokenenanga wunu kia lumingu. Mu Facebook tulutilanga muna kimvuka Malongi ma Kikongo, mu YouTube tunina muna nkumbu ya Kikongo Talk Show. Usoneka kaka muna YouTube Kikongo Talk Show, tuna mwa muna Facebook Malongi ma Kikongo. I dina vo wunu e nkumbu a moko kieto, vana nsanda, ovo va fulu vana tuvwandilanga, tubokelelanga to, vana nsanda. I dina vo wunu twizidi diaka, mpasi vo twamokena kaka mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga eto, e Kikongo i ndinga ame kikilu, mono Madia, yatoma kwiza kudisunzulwila mwa mu pala kieno, mpasi vo twamwanga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno, konso vana fulu lubakamene ovo lubakamena, konso ka ntangu lukwiza kutulanda, mono iluvene kiambote kieno. I dina vo tuna vava mpasi twamokena e moko kieto mwa mu ndinga ya Kikongo. Kansi kina mono mosi ko, mbuta ame ngina yani, se dieto tuna yani, tumokena yani muna lumbu kia wunu, mpasi vo twamwanga kaka e nsangu zeto muna ndinga ya Kikongo. Kansi o ntu a diambu utunete vava, yateka sunzula ntete, o ntu a diambu utunete vava, moko tumokenena wunu, Kikongo kuna Congo Brazzaville, ovo Kikongo kuna Kongo dia Fwa. Muna Kikongo kikilu, i wau una dibokelelwanga Kongo dia Fwa. Se tubokelela odo Congo Brazzaville, Kikongo kuna zunga, ovo kuna vata dia Congo Brazzaville. I mau mama tumokeneno vava, mpasi vo twazayana kaka, kadi yeto Akongo, ndonga twina, twinina Kongo dia Angola, Kongo dia Congo RDC, Kongo dia Congo Brazzaville, ye Kongo mpe dia Gabão. I dina vo tufwete zayananga, tufwete kingunanga o mavimpi. I dina vo wunu twizidi, mpasi vo twamokena e moko kieto muna ndinga ya Kikongo. Kansi ntete twayantika e moko kieto, ivana ntete mvovo kwa mpangi ame, kwa se diame, kwa mbuta ame, mpasi vo kadisunzula ndonga onso ni ita kutulanda, ndonga onso ni kwiza kutulanda o kunima, bazaya nani mbakidi o va fulu kiaki, nani ngita mokena yani. I dina vo yani mosi kavova e nkumbu ani ovo zina diani, kavova kwe kavwandanga, kavova kwe kawutukila, kadisunzula, ntete twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku, papa. Kiambote, Nengwa Masamba. Ingeta, bonso bwena fu kieto. Mwana Kongo, tekela kabaka mpova va ntadisi a mpangi zandi, fwete kukisonga, evo kukisansa. Idina, mono nzolele baka mvovo, va ntadisi aku, nengwa, ye va ntadisi a bawonsono beta kutulanda, ku kinima kia ndongoki zau, evo binatakana biau. Nkumbu ame, ngudi a nganga Mpiedi Mpiedi. Ngudi ame vwilu mu luvila lwa Mpanzu, ye se diame vwilu mu luvila lwa Lusala. I sa vo mono ngena Nkongo ku kise ku kingudi, ngeta kuluvana biyenge bieno. Mono yawutukila ku mbanza Nzinzi, evo Pointe-Noire, kuna Kongo dia Mfwa. Kadi ku Kongo dia Mfwa, mbanza zole zena koko ko za ngudi, i Mfwa, Brazzaville, evo Nzinzi, Pointe-Noire. Mono ku Pointe-Noire yawutukila. I kuna yasansukila ku mbanza Mfwa ku Brazzaville. Nate bu yalwaka kwaku ku nsi za Mputu, nate lumbu kiaki ki kwaku ku ngenina. Kansi, ngeta kondwanga ko, mu sadilanga lusansu lwame. Konso fulu ku ngenina. Mu lukufi, i bobo ngeta kukisonga. Ingeta, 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 tutondele, tufiaukidi, muna toma kudikisonga, muna toma vova, nani wina, kweyi wawutukila, nkia kanda wawutukila, dina vo tutondele kikilu, muna mpova zaku, muna mawonsono ovovela ovava, tutondele kikilu. Twayantika wau e moko kieto vo ntwa diambu utunete ovava, tuta vovela Kikongo kuna Congo Brazzaville, ovo Kikongo kuna Kongo dia Fwa. Kiaki moko tumokenena vava wau. E kiuvu kia ntete, ndenda kukiuvula, weyi walongokela e Kikongo? Nengwa Masamba. Kizeye ko, kadi mambu ma lusansu tweta mokena, nanga, katulendi vutuka ntete ku manima ko, kadi babingi beta kutulanda bwabubu. Ka bazeyi lusansu ko, ka bazeyi ka kwe twatuka ko, kadi nate lumbu kiakiki, babingi, vo wena ku Congo Brazzaville, Nkongo wena, vo wena ku Ngola, Kongo wena, beta banza vo mu diambu dia nzaku, frontière, mu diambu dia nzaku, twena banzenza. Kiongono twena kanda dimosi, kadi Nkongo i ndiona wena mvila za ntuka Kongo. I sa vo, konso fulu ku kenina, Nkongo, Nkongo kwandi kenina. Mono Mpanzu wenina, ngeye vo Mpanzu wenina, ngeye mono, Tata ngudi nganga, ndinga, nganga, ndinga bete waka. Kita. Alo, ta kugwa ko, eh? Matondo. Ndoloka. Bwabu, ngwidi kiuvu kiaku, kadi zolele zaya, ka kweyi yalongokila nzinga Kikongo, eh? Bwabu, vo kumveni nzila, ndenda vutuka ntete ku manima fieti, kadi mambu ma lusansu tweta vovela, ye babingi, babingi, ka bazeyi kwau lusansu ko, mu bobo beta kutulanda. Mono yawutukila ku Kongo dia Mfwa, ngeye ku Ngola, kansi kwa bankaka si babanza vo, ngeye mono twena banzenza. Kiongono ka twena banzenza ko, twena kanda dimosi, kadi Nkongo i ndiona wena ye mvila za ntuka Kongo. Ingeta. Vo Nkongo ku Kongo dia Mfwa, wena Mpanzu, bonso mono, ngeye vo Nkongo wenina, kanda dimosi twenina. I dina i mambu momo mo, beto babo tufwete zaya, e bobo bakondolo zaya mambu momo mo, bafwete mo zaya. Kadi, tekela mvu a 1885, ku Berlin, tekela batula nzaku ku Kongo, ye vamba sa makanda mamo ma Kongo, beto babo Kongo, diakala nsi mosi. I sa vo kintotela kimosi. Ingeta. Landila twakituka ka banzenza ko, kadi vo wele ku Maniange, bobo bena ku sabu dia Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, babo i kanda kwa ubenina. Ka balandanga nzaku zi batula kuna kwa banzenza ko. I mu kamba vo, Bakongo babonsono, kanda dimosi kwandi benina. Bwabu, mu wana mvutu mu kiuvu kiokio ikundidi, mono ka yasansukila nkutu mu Kikongo ko. Kadi, budina vo, se diame wakala unlinzi, kadi balinzi bena bena ku Kakongo, vata dieto ku Landana dienina, ku Cabinda. Se diame wabutukila ku Pointe-Noire, ku Mbanza-Nzizi, ku sabu diodio dia Congo Brazzaville. Ngudi ame Nsundi, wabutukila ku Brazzaville, i sa vo, ngudi ame wakala vovanga Kilari, ye se diame wakala vovanga Kivili ye Kimfioti. Bwabu, bu beta buta bana, se ka zolo nkutu ko bana bavova Kilari. Ina vo, se diatu, yandi kibeni, kakala zolanga ko mu kutuvovela mu Kivili, i dina kakala vovanga kwandi Kifalansa, evo Kimputu. Bwabu, kula, kula ye kula, mu kinkuluntu kwandi, yayiza longoka ndinga Kikongo. Kadi ntangu yayiza kala koko ko, yakala sosanga mu ngolo beni mu zaya ka kwe yatuka. Kadi yavisa vo, kala Nkongo, ka mu menga kaka ko. Lenda kala Nkongo mu menga, lenda kala ye nkumbu a Bakongo, kansi vo weta vova Kikongo ko, bwe bana zayila vo ngeye wena Nkongo. Ingeta. Kadi fulu kwa bambuta, vo ku mbongi benina evo bonso, evo vo kinzonzi beta vanga, nge una kota mu kabu ko, mu sadila nzinga za banzenza, mu vova ye bambuta. Kadi fwete sadila nzinga aku, mpasi vo bawu mpe bakubwana, bakutambula mu kiese, zola, ye wa ngindu zaku. Ingeta. I dina, mono yamona vo, mbindamane mu longoka Kikongo. Yatomba mu ngolo zazonsono, kadi bifulu biabingi biena koko ko bimvuka, bavanganga bonso, basanisinanga lusansu lwa Kongo. Kansi babingi mpe balembwa kala ye lenda mu longa evo longesa Kikongo ko. I dina, mu nzila ya Bundu dia Kongo, yayenda longoka Kikongo. E i dina, e bwabu bu, landila masonoko makalanga yame, ma itanganga ye bonso bo. Kadi mono mpe mu longoka kwandi ngenina. Kizeyi kwame Kikongo ko. Kansi longoka nge ta longoka. Ye bakulu bena moyo, kadi yasambila tekila yayantika longoka Kikongo. Yasambila kwa batata ba Mpungu Tulendo. Yasambila kwa bakulu, yabakamba vo: "Ah, mono nzolele vutuka kala Nkongo wa kedika. Kadi Nkongo lembolo kala ye ndinga Kikongo mpasi kwandi." I dina lwatuyikama, lwakundikama, mpasi vo yavova ye kikesa beni. Tala kwaku lumbu kiakiki, ngeye mono tuta yambila mu Kikongo, ye kiese kena yami. Ingeta. Ingeta kikilu, tutondele muna mvutu zaku, otomene kikilu toma kutukiesesesa ko, kwa Kikongo ngeye, mu kimbuta olongokele kio, ka mu kileke ko olongokele Kikongo. I dina vo, kwa ndonga ontono mpe ita kutulanda, tala, o papa eto, o mpangi eno, o se dieno, yani wavanga kikilu ngolo na longoka e Kikongo. Unu kiaki tuta mokena mpe muna Kikongo. Kikongo kiani mpe kiambote, ngita toma bakisa mawonsono keta vova. I dina vo, kwa yeno mpe luta kutulanda, ki lumonenge nsoni ko, lulongoka, vo zolele kikilu wavove Kikongo, longoka, mpasi vo watoma vutukila kikilu kuna lusansu lweto. Una ye nkumbu aku ya Nkongo kansi, vo kuzeye vova Kikongo ko, olaza nkaka balenda vova, "Nanga vuna, nanga ka Nkongo ko," kansi, vo zibudi ono yantikidi yo vova Kikongo muntu, kafwete vova kaka yani kikilu Nkongo. I dina vo, tuna kaka mwa moko kieto, tuta kwenda kaka, Papa Ngudi a Nganga, utuzayisa kuna vata dia Congo Brazzaville, ovo kuna nsi ya Congo Brazzaville, ovo kuna vata, kizeye kaka ko keti we mfwete obokelela kansi, zunga ikwa ivovanga e ndinga ya Kikongo kuna Brazzaville. Kuna Congo Brazzaville twena ye mpaya zole. I sa vo bisi ntandu bavovanga ndinga za Bangala. Ye babonsono bena ku Banda, evo ku Kamalu, i babonsono bobo bevovanga ndinga za Kikongo. Kansi mu ndinga zozo za Kikongo mwena makanda mayingi. Balari bena koko ko, Bagangala bena koko ko, Bateke mpe mu kati, kadi Bateke baku vo, Mukongo unu, Mutienge unu. I mu kamba vo, Mukongo ye Muteke bena ngudi mosi. I sa, kadi Bateke mpe bena ye mvila za ntuka Kongo. Ingeta, bakalanga ye mvila za ntuka Kongo. Bau bena, Badondo bena, Babembe bena, Bavili bena, Bayombe bena, Bapunu bena, i sa vo babingi benina. Ingeta. I mu kamba ku vo, ntoto mia mionsono mia ku Banda dia Kongo, babonsono bavovanga ndinga za Kikongo, kansi bobo bena ku ntandu, i bau bavovanga ndinga zazonsono za Bangala. Tutondele kikilu, tutondele. Muna toma kutukiesesesa weyi kwinina kwa kuna, i dina vo dia matondo kikilu, kiese kiayingi kikilu ngina kiau, muna mokena yo ngeye, tuta toma mokena, tuta toma bakusiana, uta toma kumbakisa, mono mpe ngita toma kubakisa, kiese kiayingi kikilu. D'accord. Yeto ivovanga vo, yeto awonso Kikongo kimosi kwani kaka kina, kansi mpila kwani kaka ya vovela ivananga nswaswani, kansi vo tomene vwanda kikilu wa teko matu, ose toma bakisa vo muntu edi keta vova. I dina vo yeto Akongo, ngudi mosi twina, se dimosi twina. I dina vo ke tulendi vanganga mvambani ko, ke tulendi vovanga ko vo Kikongo kia ku Ngola kisundidi, Kikongo kia Brazzaville ke kina kia mbote ko, nkatu. Ke wau una ko, yeto awonsono tufwete kala bonso mika mia mbwa, twalekela ku kimosi, twasikamena ku kimosi. Wau una tufwete sadila mpasi vo ndinga eto yenda o ku ntwala, tukatula o luvambanu, tukatula e ntezekelo vo e ndi, o ndu sundidi, o ndu kasundidi ko, ke mau ko momo, yeto tuvwidi o mfunu. I dina vo tuna kwenda kaka muna moko kieto kitadidi kia Kikongo kuna Brazzaville. Wau, papa, utuzayisa ntete kuna Brazzaville nga Ankongo nsoni bemonanga muna vova ndinga ya Kikongo, vo vova kwau kikilu betoma vovanga e ndinga Kikongo. Ku Congo Brazzaville, bantu bemonanga nsoni ko. Kani fioti. I sa vo mu masukulu, mwa monsono, bevovanga kwau Kilari. Mwa monsono. Inge. Bemonanga nsoni ko. Tutondele kikilu. I wau una, yeto tuzolanga, ovo i wau una tuta sosa mpe mu zunga ya nkaka, mu nsi za nkaka, bana bevovanga ndinga Kikongo, ke bemoningi nsoni ko, bavovanga Kikongo konso fulu, kiakala vo muna sikola, kiakala vo muna nzila, kiakala vo muna kalu, konso kwa fulu, vo wananene kaka i muntu aku, i mpangi aku vovanga Kikongo ani. Lukota momo ndinga nsi, ni ansi ko mokenena muna ndinga nsi ke lumoningi nsoni ko. I wau kikilu, yeto tuzolele. Wau, vo ndenda yuvula mpe diaka e kiuvu vo, o bana baku una nzo, vo bana una bau, nga oze mpe kubalonga e Kikongo vo, wei. Bon, kwaku kuku ngienina, bana ka bena ko, kadi bana kwa nkaka, mu bivinga bia nkaka benina. Kansi bu diena vo, bonso kwandi bu tuvovele, tekila twayantika. Se evo ngudi, i bau bavananga lekwa kia ntete kia lusansu kwa bana. Ye lekwa kiokio kia ntete kia lusansu i ndinga. Kansi mpasi kwandi, mu manzimunina kwandi, yayiza baka ngindu mu longoka Kikongo. Tekila bana babutuka. Bana batibutukila. Batibutukila. Ye mu manzimunina. Allô? Kiambote kiaku ngwa nkazi. Mavimbi mpe kuna kwa nkazi nkangu. Ingeta. Mono ye nani ovo i mpangi eno André da Silva kwa ku França ngita kubokelela. Ngina kululande moko. Kina kwa meme na mayingi, mana mavova ko, e dina kamvova e diau diati giangalala kwa yingi, giangalalanga mono kuna kwa nkangu eto wa Kongo, kuna Congo Brazzaville. Yana nzaidi kwa ku França, ndambu ya ina nzaidi ya mvwandanga yau kwaku. Ina vo yau e Kikongo beto mavovanga kwa yingi kilari. Nkongo wonso wa Congo Brazzaville, konso vana kena, nondo ana kiluna Nkongo. E kilari muna nwa ke Kikongo, awo ili na kilonso bagiangalala kwa yingi. Kwa Kongo to Congo Brazzaville. Muna mona kutu nanga monanga a Congo Brazzaville. Yau kutu ke bekalanga e kinsoni kikilu ko mu vova e Kikongo. Donc, giangalala kilonso magiangalala ndele diambu idina vo. O nkangu Congo Brazzaville wa Kongo. Yau kikilu bafweti vanga mpe diaka e salu kina kia mpoyo na muna. Vatu muna e ndinga eto ya Kikongo. Idina vo. Kina kwa mema mayingi mavova ko. Ndwara kaka gizi pasgrasi kina ko. Awa Congo Brazzaville, kikilu ke monanga nsoni ko. Ame takala kwa toma vwata kwa mi kilo kena kilo muna nzila kilo na kuna Paris kikilu donc. E Kikongo muna nwa ke Kikongo anga kuya kila. Tuta ke tuta. Ingeta, ingeta, ingeta kikilu tutondele. Muna kutubokela ngwa nkazi André da Silva. Muna vana diaka e ngolo kwa mpangi zeto a Kongo, ba Congo Brazzaville, yau ke bemonanga nsoni ko. Konso vana kena yani e Kikongo kiani, kilari kiani, tuta kwani ke tutanga kio kansi. Ngai yeto ankaka, vo tomene vwata kala, mono ndumba mbote ngenda vova e Kikongo, se bambokelela musi vata. Ke wau na ko. Tuvovanga kweto e Kikongo, tulanda e kimbangi kia mpangi zeto za Congo Brazzaville, yau ke bemonanga nsoni ko vova kwau, bevovanga. Mono mpe kimonanga nsoni ko vova kwame vovanga. I dina yatoma kwiza kudisunzulwila mwa mu ndinga ya Kikongo. Kansi, ndonga wantu yamvovesanga vo, ngeye kikilu, e kimote kiaku, e mpila aku winina, ye ndinga Kikongo nge uvovanga, ke ikalanga kikilu, ke ikwendanga kikilu betela ko. Uvovingi yoyo ndinga ko kansi mono, kikubatalanga ko. Allô? Ya, allô, mbote, kiambote kieno, ngwa Masamba, ye ne ngudi a nganga Mpiedi. Kiku yuvula ku batata, nganga Mpiedi. Beno koko kusimu, bampangi zeto za Kongo dia Fwa. Beno luna mpe conscience vo ndinga eto evo mazu meto ma Kikongo mena vila. Ya kiki kiuvu kiame kia ntete. Kiuvu kiame kia nzole kina. We milu kiambu dilanga vo nkumbu yoyo ya mbanza yeto ya nene. Ya kalanga munu lumbu ye nkumbu ya Brazza. Brazza yandi una vo mundele ya français, Brazza de Savonnier. Nkumbu bantu batuvanga mpasi, yandi na nkumbu lukindulanga vo kutu lumbu lufweti yo katula. Kuma yandi Brazza de Savonnier, yandi wakala missionnaire wavondanga bana ba Kongo. Atulendi tambulanga ko vo nkumbu andi yakala nkumbu ya kwanza ya beto ba Kongo. Ntondele, kiuvu kiame kiokio kwa mpangi eto, ngudi a nganga Mpiedi. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna toma kutubokela. Kiuvu kia ntete kia mpangi ame, tata Mayingi, utubokele, yani kayuvwidi vo. Nga lunina ye mbakisilu, koko yeno, a Kongo ba Congo Brazzaville, ovo Kongo dia Fwa, lunina ye mbakisilu vo, e ndinga eto a Kikongo ita vila, muna kondwa kwa toma vovanga, muna kondwa kwa songesanga kwa wana, ndinga eto ita vila, nga luna kikilu, luta bakisa kikilu vo ndinga eto ita vila. I kiuvu kiani kia ntete kio. Nengwa Masamba, ye mbuta muntu ngeye utudidi kiuvu, beto babo mu mpasi twena. Kadi tuka bu twatambula lusansu lwa mindele, beto babo tubanzanga vo, lusansu lwa bamindele, i lolo lusundidi lwa mbote. I sa vo mpasi kwandi. I dina tukembi vo, bilumbu biabio mu nza, ndinga 25 mafwanga. Mu kamba vo, vo se evo ngudi kaveni ndinga kwa mwana ko, ndinga ifwidi. Ye ku Congo Brazzaville, i bu mosi kwandi. Kadi lumbu kiaki ki, bankaka beta banzanga vo, kadi ku Congo Brazzaville, Kifalansa bevovanga. Ku Angola, Kilukezo bevovanga. Ye ku Congo Brazzaville, bankaka, bu bamweni mindende, evo bana bafieti, beta vovanga Kifalansa, bau kuvo a mono mpe, bana bame, nzolele bavovanga kwandi Kifalansa. Kifalansa. I dina, bankaka, lumbu kiaki ki. Vo mwana uvovele ndinga andi, beta kunsemba. Beta kunsemba, beta kunkamba vo, kwena luve mu vova diaka ndinga yoyo ko. Vova kwandi Kifalansa. I sa vo beta babo mu mpasi twena. Nzeyi do vo, Balari, i sa vo, Bakongo bobo bavovanga Kilari, babonsono, ngolo beta sanga, mpasi vo batatamana vovanga Kilari. Kansi, babingi mpe benina, beta lembwa vananga diaka ndinga kwa bana bau, i sa vo Kilari. Ngena ye bana bankazi, bankaka, balembolo zaya Kilari. Lumbu kiaki ki, kulendi vova ye mwana nkazi ko mu ndinga Kikongo. Kadi kazeyi kio vova ko. Lenda vana mbote, mbote zeno, kadi mu Kilari mbote zeno bekambanga. Mbote zeno, mbote aku. Ye ndinga fieti fieti. Kansi mu yambila, kana nunga ko. Tuka, kizeyi ko bobo bekambanga école privée mu Kikongo. I sa vo, masukulu malembolo ma luyalu, bu mazibuka, bantu babingi bakotesa bana bau mu masukulu momo mo. Ye mu masukulu momo mo, bayantika sindisilanga bana mu vova kaka Kifalansa, evo Lumputu. Wabu, masengudi mpe, balanda kwandi ntambi zozo zo. I sa vo, mu nkufi, tulenda kamba vo, kwa beto babo, vo ka tuvengi ngolo ko, ndinga si yavila. Ye dia ngitukulu diena vo, bu twizidi mu zinsi za nzenza kwaku ku, tweta bakisa vo, lusansu lweto lwena mfunu beni. Bila nki bamindele banaminanga bisi Afrique de l'Ouest. Kadi bau balutidi zolo lusansu lwau. Kansi beto, twena ku Katiopa dia kati, Afrique centrale. Tuzolele kikilu ndinga zeto ko, evo lusansu lweto ko. Mwene. I dina, beto mpe, tutomene dio zaya vo, Kilari, evo Kikongo, kilenda vila kwandi. I dina, lumbu kiaki ki, beto babo, koko ku twena ku nsi za Mputu, tweta sindisila bobo basidi ku vata, mpasi vo balonga bana bau, ye mpangi zau, mu mfunu a longoka ndinga Kikongo. Ingeta. Tutondele kikilu, nanga kiuvu kiani kia nzole kikele vo, nkia e kuma lutambudilanga kaka e nkumbu ya Brazzaville, ate munu lumbu, yakala kaka, ovo nsi ya, ovo vata dia Brazzaville, ovo nsi ya Brazzaville, yabokelelwanga kaka Brazzaville. Diambu dia nki e nkumbu yayina, nanga tomene bakisa kutu ko vava, nanga kavovele vo nkumbu ya muntu nduna wavondanga Bakongo. Wau, ate munu lumbu, ya kinu kaka bokelelwa Congo Brazzaville, e kuma balembi yo vutudila vo Kongo dia Fwa. Mama, mbe bu tweta kamba vo mu mpasi twena. Mu mpasi twena kadi, kondwa kwa nkumbu itwatambula ya Brazzaville. Bamayala, Bakongo, bayenda vutu bonga, bwe bakambanga, birisi biasala au nom de Brazza kuna Maroc, babonga nitu andi, banata diaka ku Congo Brazzaville. I sa vo, nitu andi ku Brazzaville yenina. Ouais. I sa vo ka nkumbu ya mpamba ko twabonga, ta vo twabonga yandi kibeni Savorgnan de Brazza, nitu andi banata ku Congo Brazzaville, i sa vo, mpiema yenda yandi kuna, fulu vinga kena yandi, ku bantula yandi, ye kanda diandi. Mbe nzengolo a soba nkumbu a mbanza itukanga kwa bamayala, evo kwa mfumu nsi. I yandi fwete songa ngindu zitukidi kwa nkangu, evo kwa yandi kibeni. Vo ngindu zitukidi kwa nkangu, i yandi fwete bonga ngindu zozo zo, songa ku lusanga, kwa ba député, songa ku lusanga, lusanga si kabaka nzengolo mu soba nkumbu ya mbanza. Vo i yandi kibeni beki nzengolo yoyo yo, songele kwa nkangu, nkangu si kavanga nsololo, vo nkangu usingase, lusanga si kasingasa mpe, e basobele nkumbu ya mbanza. Ka kwena muntu lumbu kiaki ki ko zolele lunda nkumbu a muntu wayiza kotesa nkangu eto mu kinkole ko. Ni dina twena mbanza mosi ibikwanga vo Lubomo. Lubomo yoyo yo yakala mu ntama Dolisie. Dolisie yakala muntu umosi wakala muyadi, i sa vo, colon. Lubomo, bayiza soba, kadi Dolisie yakala nkumbu ya mundele. Bayiza soba nkumbu ya Dolisie mu Lubomo. I sa vo, nanga disudidi dia mbote mpe lumbu kiaki, basoba nkumbu ya Brazzaville, mpasi vo ya kituka bonso Mbanza Mfwa, bonso bakambanga vo Mbanza Ngungu, Mbanza Nkaka, e bonso bobo. I sa vo, lumbu kiaki, beto tuzolele kwandi nkumbu yoyo ya soba. Kansi vo bamayala bakengi nzila yoyo yo, beto mpasi kwandi. Mpasi. Vo ku ntwala nkumbu yoyo yina soba, matondo. Bakulu bazebi, batata ba Mpungu Tulendo mpe bazeyi vo tuna nunga mu soba nkumbu yoyo yo. Kadi nsatu eto yena, nsatu a nkangu, nkumbu yoyo yo yasobwa. Matondo. Ingeta, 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 kikilu, i wau wo difwanukini. Nga, Allô? Ya, allô, tondele, nenga Masamba, kiuvu diaka nzolele kwiza kati yau. Kwa mbuta, ngudi a nganga. Mazina mau, mazina mau yau bevovanga, bamana sobanga nkumbu zeto, mazina meto ma Kikongo. Nomona muntu na vo nkumbu andi Mabungu, yau bakitula yo vo Mabungu. Mona nkumbu andi Mona Mpasi, o yau bakitudi vo Mona Mpasi. Mwele Goma, bakitudi yo Mwele Goma. E kuma kwandi kaka bemana bebeselanga nkumbu zeto? Nkia mpasi bemonanga muna zo bokela kaka muna accent yeto ya Kikongo vo: Mabungu, Mabungu, Mona Mpasi, Mona Mpasi, Mwele Ngoma, Mwele Ngoma? Esi ako vo Mona Mpasi, bakitula yo vo Mona Mpasi. Mabungu, bakitula yo Mabungu. Mwele Ngoma, bakitula yo vo Mwele Ngoma, bakitula yo vo Mwele Ngoma. Ingeta, ingeta, kikilu, tufiau kidi. O papa teka vutula e kiuvu kiaku, muna mawonsono, una mawonfunu, nanga se kateza o vutula e kiuvu kiaku. Mvovo kwa nge wina, papa ngungu a nganga, ngudi a nganga. Ingeta. Mbe, nengwa Masamba, mpasi zozo ntama zatuka. Kadi lumbu kiaki ki mpasi vo twanunga, nkangu ufwete longwa. Vo nkangu ka ulongolo ko, ka tuna nunga ko. Mono mpasi yenanga mu ntima, bu imonanga lwemba, evo lwembe, basidi lwembete, evo kawe, savo nkumbu beta sobanga mu mpila zazo. Bwe ngina kuvovila? Mbe mpasi, mpasi. Ndiona ulombolo wavumbuka, wasikama, mu lusansu, mu Kikongo, kalenda zaya ko. I dina, i ngeye e mono. Kadi salu ki weta vanganga, nengwa Masamba, kena mfunu beni. Keta vumbula bantu. Babingi bakinu ku tulu. Bika tonata nsangu za lusansu mu makanda mawonsono, mpasi vo muntu kavumbuka. Vumbuka ka mu mvula zena muntu ko. Kadi lumbu kiaki ki, babingi bena nsuki za mpembe, kansi ka bazeyi kima ko. Si kavovela bana bandi e kanda diandi mu ndinga za nzenza. Mambu ma lusansu kazolele mo wa ko mu vinga kiandi. Kansi lumbu kiaki ki, i banleke beta vumbuka. I dina beto lumbu kiaki ki, ngolo zeto zazo, i mu banleke. Ka mu bantu bakula ko. I savo ka mu bantu bena nsuki za mpembe ko. Kadi bawu, ka batoma twadisa manaka ko, ka batoma kututwadisa ko. Beto lumbu kiaki ki, vo tweta vumbuka, i ntemo wa mpa weta kwiza, ntemo wa mpa weta telama. I dina lumbu kiaki ki, nengwa Masamba, weta vana ntangu andi, weta kivana bonso kikodi mu lwengesa nkangu, kadi ntangu yi kaketa vanga salu kiankaka, si kakota mu direct, mpasi vo kavova kwa mpangi zandi. I salu kiokio tuzolele vanga. Ina, vo muntu sobele nkumbu, i kana vana kwa mwan'andi. Ngeye mono ka twena kuna ko. Kansi ngeye mono bavumbuka twena. Bwe tuna sa, ka tuna zaya ko. Kansi, mu kinzungidila kieto, tala kwaku. Kimbangi, mono kwa konsono ku ngenina, i lwengesanga bantu. Ye lumbu kiaki ki, ndenda kamba vo, babingi beta wanga, e beta vananga nkumbu za lusansu kwa bana bawu. Kadi sindisila, i basindisilanga. Mwa mpasi, mu soba vana vawu, kadi bankaka, si bakamba vo, ah, mwan'ame ngina kumbokela Irène. Mwan'ame ngina kumbokela ka nkia nkumbu zozo za banzenza. Mono i basindisilanga mu vana nkumbu zeto, kadi beto mpe nkumbu za ntoko zena yeto. Nkumbu za ntoko zena yeto. Ye bankaka ye wanga, e besadilanga malongi mame. I dina, kima ki tulenda vanga, i konso fulu ku twenina, vo tulenda nata malongi momo mo, ye vo bantu balenda wa, bika bawa. Bobo bana lembwa wa ku ntwala, si basoba kwandi. Kadi nsobolo yeta moneka, kitembo kia mpa kenina. Ka vena muntu ko una telama konda kwa, kwena muntu ko una nwanisa tembo kiokio kia mpa ko. Beto babo tumama e yandi. Ndiona una lembwa tumama, i yandi kibeni una kwena mu Nyambe. Ingeta, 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 tutondele kikilu. Muna mvutu zaku, otomene kutuvana kikilu e mvutu zina zasikila. I dina vo tuta kwenda kaka. Mavimpi maku, ngwa nkazi André da Silva. Tuta kwenda kaka. Ingeta, yeto mpe tutondele, tata Mayingi, tutondele. I dina vo, tuna kaka vava, tuta mokenena vava nsi a nsanda, i vava va tuvwandilanga, muna mokena, muna vwatumuna ndinga eto ya Kikongo, yenda o ku ntwala, kadi ndinga kudivwila ya mbote. I dina vo tuna kaka vava, yeto a Kongo, tuna kaka vava, yeto a Kongo, ke tulendisa yambula ko e ndinga eto a Kikongo yafuka, ndinga Kikongo, ndinga mbote. Kia mbote kiaku, kia mbote, tata Pepito. Ndinga ya Kikongo, ndinga mbote, mono ntoma zolelanga yo vovela, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Yenge kiaku, yenge kiaku, Arsène, yenge kiaku. Dina vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Dina vo, Kikongo, Kikongo ntete i kieto. Ndinga za mindele, Kifalanse, Kimputulukezo, Kingelezo, ndinga za ngani zozo. Kivovele ko vo ka tulendi zo vova ko, tulendi zo vova, tufwete zo vova, kadi mavata tuvwende, ndinga zozo bevovanga, tufwete zo vova, mpasi vo twazaya weyi tumokenena, twazaya kweyi tukota, evo nkanda nkwenda vangisa, mfwete kala yo nwa, una nkwenda vovela. Kansi, ndinga Kikongo ke ilendisa vila ko. Ndinga Kikongo ke ilendisa loswa ko. Vo ndosele ndinga Kikongo, kivova yo diaka ko, diambu dia nki? Kingelezo se mvovanga. Diambu dia nki? Kimputulukezo mvovanga. Diambu dia nki? Kifalanse mvovanga. Ke diambote ko diodio. I dina vo yeto wana Nkongo, fwete vovanga: Nkongo oye, oye. Oye. Oye, mono Nkongo, Nkongo oye, oye. Oye. Mono kwame ntwayo kikilu. Yeto kikilu, konso fulu tufwete kala, tufwete vovanga vo tuna vava. Ka tulenda swamanga ko, i dina vo, mono kikilu, kiamona kwame kutu vo, yakinu mwana ndumba, wantu se bavova, bana bivova, bavova kwau, mono kutu muna Kikongo, tuta kaka ntuta, kwenda, kwenda, kitalanga ku, mpasula, mpasula, kitalanga ku. I dina vo, tuna kaka vava, twayamba diaka muntu kuta kukela. Allô? Ya, allô. Allô. Ndenga Masamba. Allô, Ndenga Masamba, undembukila mvutukidi diaka. Ya. Ni ke diambu ko, tuna vava. Wa nkumbu kiuvu kiame kwa ngeye kina. E kuma, levo e ndinga Kikongo ke ilendi vila ko, kansi yeto wonga tuna yo au. E kuma, tuzeye vo e ndinga vila zivilanga, e kuma zivilanga. E kiaki tandu kina vo, oyeto ke tulonganga Kikongo kwa wana eto ko, disongele vo o wana eto ke bezaya ndinga Kikongo ko. Wau vo wana eto ke bezaya ndinga Kikongo ko, una bavovela to nkatu, yeto tandu kieto a kibio kafwa tumana fwa. O wana eto ke tubalonga Kikongo ko, disongele vo e ndinga Kikongo vila ivila. I diau di tunwa nanga nanga nde vo, dongeye, do yeto, tuina baba ke fulu. Tufwete tula siaminanga kilo vovele, e vovele diadi diambu lumbu yawonso. E kuma, o lusansu i mwana nkangu. Konso nkangu ovidisa o lusansu lwandi, fwanana kwandi yo nti uvidisa e mianzi miandi. Wau o nti, wau bwa. Wau o yandi kalu dinatanga o lusansu, i ndinga. I diau kaka diodio nendele ukudikila. Ke tuvovele ko vo e ndinga Kikongo ke ivila ko. Lenda kwandi ovila vo ke tuvangidi za ngolo na vanga. Onga, mwana beto Kikongo. Ntondele, Ndenga Masamba, i diadi kaka diodio, diadi vava kudikila. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu, papa Mayingi. Tutondele muna kwiza kutukudikila diaka edi mosi. Kadi muntu ozaidi mawonsono kena ko, i dina vo, tufwete longanga kikilu, tufwete longanga, vo kingana kivovanga vo: songa nlembo, mbuta. Tufwete songanga o wana e ndinga eto a Kikongo, muna malembe malembe, kana vo ku nsi za kinzenza twina, kansi muna malembe malembe tufwete mokenanga yau, babakisanga o mambu tuta vova muna ndinga eto ya kisinsi. I dina vo tuna kaka vava, mwamu ndinga eto ya Kikongo, mwa mwamu tutoma mokenenanga. I dina vo kimputulukezo nze toma kio vova, kansi kikalanga kikilu ye ngolo zazina ko za vangila kikilu vo vange video, vange e nkingi za mokena yeno mu kimputulukezo ntangu anda, kadi kimputulukezo konso kwa lumbu i kiau kio mvovanga, kansi vo ndwe kikala Kikongo, vo ngita toma kio, vo ngita kio vova, ye kiese nkalanga kiau, kadi ntangu a fioti nkalanga yau ya vova e Kikongo yo yeno. I dina vo ntoma zolelanga kikilu vova e ndinga ya Kikongo. I dina vo tuna kaka vava, vava moko kieto, kana na vo kwe ntangu eto se ikwenda ngu kumfokolele, kansi twa kinu ntete fioti mpasi vo twa mokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Vo ntwa diambu dieto tuta vovela Kikongo kuna Congo Brazzaville. Tubaka diaka muntu ankaka. Alo? Ntangwa Maria Masamba. Kalunga ngwa nkazi. Wana ngita bokela kuzo, wana ngita bokela i diau dia dikati. Yo unu kiaki, yeto awonso na ngangu a Kongo, e tima dieto tuna diau, mpasi twa batumuna diaka e ndinga eto, mpasi e ndinga kelendi vila. O mono ngina lukwikila vo e ndinga eto ke vila ko mu diambu unu kiaki. Nanga bena yo wantu bena sala e salu nanga, ma nkazi mayingi, batuka bokelanga yandi kikilu ngita bokelela. Muna vova i diau dia dikati, o unu kiaki eto awonso twa vova vo e ndinga eto tufwete nwanina mpasi twa batumuna yo. Yazaya kana nza ya mvimba, na weza kini kwani, kansi ndonga yingi wazayidi ko vo e Kikongo ndinga ya kweyi, ya zungu. Edi e kiuvu mvova kwa, mvana kwa mpangi ame mayingi. Aweyi yo unu kiaki, o yeto Akongo kadi o wantu a ngangu bena. Bena kilu ye ngangu za soneka. O unu kiaki, ke balenda kala ko kuvo bayantika o soneka, na bazayidi o soneka, bayantika o soneka e nkanda mia mina mi lenda vana e tima kwa wana kete, bayantika o tanganga e nkanda mina mia kete kete, kana na ko kakala kaye, kana teka mpe kizeye mpe kaka ko, kansi mu diambu twenda batumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, o unu kiaki mpe nanga muna nkangu a Kongo, bena mpe yana mpe bazayidi mpe informática. Ke balenda kala ko kuvo o unu kiaki mpe aplicativo za Kikongo zifwete vaika mpasi o wana eto bakalanga ye tima dia longoka e ndinga eto ya Kikongo. Kele kiaku na kwa mpangi ame mayingi, zo ke tulenda kumvutula. Dia matondo kikilu, muna toma kutubokela, diambote mpe kwani e ngindu zozo ovovele, ngindu za mbote, ngindu za mfunu kikilu. I dina vo ntangu zawonso nanga lumbu yayingi mpe nze toma vova vo mpangi zame, mase mame, ngudi zame, baleke bame, bana bena ye nkailu a soneka, kadi konso muntu una ye nkailu ani. Mono nkailu ame wa vova. Wa vova, nkailu ame ngina wau wau. Bena yo wantu bena ye nkailu wa masono, bazeye toma soneka. I dina vo, kwa yeno mpangi zame, kwa yeno ngudi, kwa yeno mase, luzayidi o soneka e ndinga Kikongo, ndinga Kikongo. Luvanganga mpe e mabuku mama na malenda kala vo o mwana kete una ye tima dia tanga e buku diadi, no mambu meno mambu na ndinga ya Kikongo. I evo wo mpe, i vwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo ngindu mia mbote kikilu o ngwa nkazi André da Silva kavene. I dina vo tuna kaka vava, mwamu kimvuka kieto, vava nsanda, na YouTube tunena mwamu na mu Kikongo Talk Show, mu Facebook tunena muna Malongi ma Kikongo. Konso kia lumingu i vava va tulutilanga, mpasi vo twamokenena mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo ntangu eto kikilu ilweki kwani ku mfokolelo, kansi ntete twamanisa, ntete vana diaka mvovo a nsuka kwa papa, mpasi vo katuvovesa e diambu dia nsuka, ovo malongi ma nsuka, mana yani kamwene olenda vana kwa yeto Akongo, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. Vovo kwa nge wina, papa. Mbidi ya matondo, nengwa Masamba. Mbenzi vo Bakongo bawonsono bafwete toma dimba. Kadi vo tuvutukisi manima, mu mimvu 60, Kikongo bwe kaka kiakala vovelwanga? Mu nkia bizunga bakala vovelanga Kikongo? Kuna Kinshasa, evo RDC, kuna Angola, ye kuna Kongo dia Mfwa. Ye lumbu kiaki ki, mu nkia bizunga beta vovanga diaka Kikongo? Kadi nzeyi dio vo, vo bantu 10 bakala vovanga Kikongo ku RDC, evo ku Kongo dia Mfwa, evo ku Angola, lumbu kiaki ki, bena batanu evo baya. Ye bankaka bobo bo bameni vila. Kadi ku Kinshasa, ndinga zankaka zameni vingasa Kikongo. Ye mu mavata momo ma fioti fioti ma Kongo dia Kati, ndinga zankaka mpe zameni kota mwamonsono. I sa vo, vo fiokele mu kumbi, kweta wa diaka Kikongo di bakala wanga ko. I ndinga zankaka zeta vovelwanga. I sa vo mu mpasi twena. Ku Kongo dia Mfwa i bu mosi, ku Angola i bu mosi. I mu kamba vo mu mpasi tuna. Vo ka tuvumbukidi ko, ndinga zankaka zina vingasa ndinga eto ya Kikongo. Ndinga butuka zibutukanga, ye ndinga fwa zifwanga. Ye ntangu zankaka, vo ntangu ilutidi vioka, mu vutuka manima etelamasa ndinga, mpasi. Mpasi. Lulenda kala ye masono ko. Kansi masono ko ka mana nata ndinga mu zinzo ko. Ina mvovo ilutidi masono ko. Bika twavova, twavova, ye twavova. Mase ye ngudi bafwete vananga ndinga kwa bana bau. Vo ntangu ilutidi, mweni vo kulenda diaka vana ndinga kwa mwana ko, ntangu ka ntangu, bonga mwana, umfila fulu ku kalenda longokela ndinga andi. Kadi ngeye kulendi ko, fidisi mwana, mwana bu kana vutukisa, ngeye kibeni una yituka. Si wamona mwana weta vova ndinga andi. Ye ngeye kibeni si wayangalala, ye ntangu ka ntangu si wafilanga mwana kuna, si wafilanga mwana kuna. Kadi bobo kwandi tulenda vanga. Mu kiama, makanda makaka ye zindinga bavanganga dio. Bisi Afrique de l'Ouest ka bakolamananga nsiku wowo ko. Kansi beto, kolamana i yandi. Mu kiama, tufwete vumbuka, tufwete telama, mu lunda lusansu lweto. Ye mu lunda lusansu lweto, i ndinga kaka tufwete vova. Bika beto babo twalanda nzila yoyo yo, kadi i nzila yatusongela bakulu beto. Matondo. Ingeta, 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 tutondele kikilu, muna moko kiaki kikilu, moko kia mbote, kia mbote kikilu kikele, kansi e ntangu eto kikilu se ifokokanga kwani, kansi kia mbote, kia mbote kiaku, Miguel Pedro. Ingeta. Ingeta, tata Mayingi, tutondele. I dina vo, moko kikilu kia mbote kina, nze vo, i ngiza ntete, i ngiza ntete kwa tata Ngudi a Nganga, ngiza ntete kansi ka nsukilu ko, wiza diaka, osinga kwiza mpasi vo twamokena diaka mambu mankaka matadidi kaka ma yeto Akongo, kadi kwaku. Diambu kikilu tutoma kwiza, kia mbote, kia mbote kiaku, kimwene nkumbu ko kansi kia mbote. Mpasi vo twiza vwatumuna, twasongesanga ubwete wa ndinga eto. Kia mbote kiaku, Mayembe, kia mbote kiaku. Mpasi vo twasongesanga ndinga eto a mbote ya Kikongo. Kikongo ndinga mbote, ndinga mfunu. Vo ngita vova kikilu Kikongo, kiese kwami kikilu ikalanga kiau, i dina vo tuna kaka vava, konso ka lumingu, i vau vava tumokenenanga. Vova vo twabaka nkatikisulu, twabaka diambu dilenda kutuvanga mpasi vo ka twizi mokena ko, kansi konso kia lumingu twavana wola 1 muna mokenena muna ndinga ya Kikongo. I dina vo yeno mpe wantu lukutulandanga, ke lumoningi nsoni ko, lubokelanga, lusonekanga, mpasi vo e ndinga eto yavwatumuka. Kani nkutu kuzeye toma vova Kikongo ko, kuzeye toma soneka ko, kansi sonekena mpila yaina, vo kutomene soneka ko muntu, bosi ke moneka ka kusikidisila vo ka mpila yayi ko mpila ena basonekenanga, ka mpila yayi ko bavovilanga, mpila yayi bafwete vovela. I dina vo ke lumoningi nsoni ko, muntu ozaidi mawonsono kena ko vava nsi a ntangwa, yeto awonsono longoka, longoka. Kani nkutu mono ngita vovo vava kizaidi Kikongo kiawonso ko, longoka mpe ilongoka. I dina vo muntu ozaidi mawonsono kena ko vava nsi a ntangwa, tuna kaka vava muna longoka, kani mono ngita kwiza longa, kansi mono mpe ngita, yeno mpe uta kundonga e ndinga eto. I dina vo, mvutwidi diaka o mvovo kwa tata, kwa tata Ngudi Nganga, mpasi vo kavana mbote kwa makanda, kwa bakundi, kwa bantu bawonsono, ye vana mvovo a nsuka, mpasi vo twafokola kweto e moko kieto. Mvovo kwa ngeye, tata Ngudi Nganga. Matondo beni, ngeta vana mbote kwa nkento ame, kwa bana bame, kwa bambuta ye banleke, kwa babonsono banzeye, ye kwa beno lwena kuna Congo Brazzaville. Mbote zeno, kadi bwabu ngeta vova mu Kilari. Mbote zeno, bala ba yaya, koku lwena, bika lwasikama, lwasarila ngolo ngati bana beto batoma zaba zu dieto dia Kilari. Kilari Kikongo kwa kena. Nsangu, tabi lwazonza, lwazonza, lwazonza. Mazu makaka ka mafwesa miza miafwasa Kilari ko. Kilari Kikongo kena. Longokeno Kilari, longokeno Kilari. Ben buvili ku nzinzi, kiaki Kivili kena, yaya. Ben buvili, luwanu, lutuba Nchivili. Luwanu, luwanu, luwanu. Matondo, yaya. Ingeta, tutondele, tutondele, tutondele kwa ingi. Tulweke kweto kikilu oku mfokolelo, kansi ntete twafokola, mvene mbote kwa nkangu awonsono ukele yeto kintwadi. Matondo maingi muna kutuvana e ntangu eno, muna kutulanda. Lukayananga e live zazi, lutulanga e nlembo, lutulanda, lusonama muna e mvuka yeto, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto. Mvene mpe mbote kwa tata Mpanzu una koko nima, yandi odiatisanga e moko ekiaki muna nzila masini. I dina vo, vo Nzambi ozola o diaka, bosi tukwiza muna lumingu lukwiza, twiza vovela diaka diambu diankaka, twiza vovela kaka mambu matadidi yeto Akongo. I dina vo ke lumoningi nsoni ko, lwizanga kikilu ndonga, mpasi vo twatulasana moko. Nlembo mosi ke utoma sukulanga lose ko, kansi nlembo mintanu vo 10 mitoma sukulanga lose. I dina vo mono mosi kaka kilenda ko ovwatumuna e ndinga ya Kikongo, kansi mono yo yeno lukutulandanga, vo luta kuntula o moko, bosi toma lenda ovwatumuna e ndinga ya Kikongo. I dina vo kavena mayala mamosi ko mesalanga vo muntu mosi kwani kaka bambokelele mayala. Mayala mafwete kala ndonga ya wantu, mpasi vo batoma twadisa. I dina vo yeto mpe kwaku kimvuka kieto kia besi Kongo, tukala mpe, twabokelelwa mpe mayala. Yo mono, yo yeno, mpasi vo twayadila e kintwadi, twavwatumuna e kintwadi e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tutondele kikilu, Tata Nzambi kakala yeno, Mfumu Nzambi, Mpungu Tulendo kakala yeno, kakala mpe makanda meno, kakala mpe ye bisalu biawonsono tuvanganga bia moko. Mfumu Nzambi katulokoko kwani, katusakumuna, twenda kuntwala, mpasi vo ke tukondidi mpa ko, ke tukondidi maza ko muna nkati kwa zinzo zeto. I dina vo lutoma sala, nkokela ya mbote kwa deti yeto twakinu nkokela, fuku wa mbote kwa ndonga yingi ita kutulanda, bakumini kala fuku, nsiuka mbote mpe konso ka ntangwa kaka ubaka e sakuba dia landa e moko kiaki, ivene mbote. Dina vo, lutoma sala, yoyo, tufokwele kweto yoyo. Matondo, matondo maku, tata mfumu a nganga. Inge. Inge. E kieto kieto, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwe.